La tos, la fiebre y la dificultad para respirar pueden ser señales de una infección respiratoria aguda. Estas enfermedades afectan con mayor frecuencia a niños y adultos mayores. Para prevenirlas, lava tus manos con agua y jabón, cubre tu boca al toser o estornudar y evita el humo de leña o cigarrillos dentro del hogar. Mantén al día las vacunas y consulta oportunamente si los síntomas empeoran. Prevenir está en tus manos. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü oonojookot, oushuwaakat otta tü isakat achiki nüsanalain naa'in wane wayuu otta müsia türa, ayuuisü nüsoso wayuu sütüma. Eirakaajünüin jümüin jiyaawatüin jaa'u wane'ewai jukua tü nüsanalakat naa'in chi jintüikai otta na müle'uyuukana, laülaayuukana, süka jamüin, jooshiin naya süpüla. Jaa'inmajiraapa waneepia, jo'lojoo jajapü süka jabón otta müsia otta ke'icheera jia, müinka shunuire jia, jüshoujaainjana nüshoko'olu jütüna. Jaa'inmajiraapa. Nnojo pejeein jünain siki, jü'ite'erü tü vacunakat jünain. Aneena jia maalü jütüma, aa'inmajiraasü wayuu süka türa mülein jia. Tü EPSIkat Anas Wayuu, achajaajiraasü wakuaippa süpüla anaa. Anajünaa'uchii waya natüma na anajüliikana saa'u anaa.